ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤረትርያ በርናምጅ ትግራይት አዝረ ሰላምቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አክባር ለሰዓት እቀርብ እግልኩም። ዲብ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ እግል ለህለ ሕርያን እብ ዋጅብ መትነፋዕ እተይ ሰኒ እብ ጅንስ ወብዝሔም እግል ወቀሎት ልትከደም ከም ህላ፣ ሙዲር ዓም ፈርዕ ሐርስ ወአርድ አሰይድ ሚካኤል ተክኤ ሐበራ። ታምም ጽበጡ ምን መንሱር ዑስማን። ዮም ዓመት እብ ለዐለት ከረም ቅዝርት እብ ፍንቱይ ዲብለ ሒን ከበሳ ለበን ምዴርያት አፍዐበት ወናቅፋ፣ 14745 ኤተረት እብ ሰዳይት ማሽነሪታት እንደ ተሐረሰ፣ ማሼላ፣ ዕፉን፣ ሽዒር፣ ሽንራይ ወፋሱሌት እንደ ትዘረአ፣ እት ደረጀት ዕንቦባ ወሸዌት ክምሰል በጽሐ ለሸርሐ አሰይድ ሚካኤል፣ እግል ሐረስቶት ለተሀየባ 160 ኩንታል ሕሩይ ዘርእ ዲብ ረዘቆት እተይ ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ቡ ሸርሐ። ለእብ ሰዳይት ጀሪፍ ለገምል አርድ እብ ለከስስ እተ ለሀበዩ ሐብሬ ህዬ፣ እት ምዴርያት አፍዐበት፣ ፈሮ፣ ናቅፋ ወገልዓሎ እብ ዓመት 33427 ኤተረት ክም ሀላ፣ ዮም ዓመት ለበዝሕ አግምት ሰበት ሳበረ ላኪን፣ ምን ለእግል ልግመል ለወጅቡ አራዲ ርቦዕ ሌጣ ክም ዘረአ ወምን ለዐል ብርክ ባጽሕ ክም ህላ ሐበራ። ሐረስቶት መጥመጦርላ ወዱ ለህለው ወራታት ሐርስ እት ተወቦት ንህብ፣ ዐማር ጀራዲን ወአንሰሶት ንዋይማ እግል ልሽቀው በርናምጅ ክም ህላ ሐቆለ ሸርሐ፣ እት ምዴርያት ግንዳዕ፣ ፈሮ፣ ባጽዕ፣ አፍዐበት፣ ናቅፋ ወሸዕብ ዲብ ልትጠወር ለመጽአ ዐማር መስኖ ወለለአትናይት እተዩ ኦሮት ምንላ ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰልቱ ወደሐ። አሰይድ ሚካኤል እብ ተውሳክ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ዳወዮት መሽከፍ ወሓይዝ ወሸቲልማ ምንለ ለለአደሚዕ አሽቃል ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እት ክል ድዋራት ልሸቀል ሀላ አሽራም እት ረዘቆት ጽበጥ ማይ ከርስ ምድር ወደማን ድዋር ዶር ዐቢ ክምሰል ቡ እንደ ሸርሐ፣ ዮም ዓመት ለትሳበራ መሽከፍ ወሓይዝ እግል ልስኔ ሰዳይት ማሽነሪ ክም ለአትሐዘ ሐበራ። ምዲር ዓም ፈርዕ ሐርስ ወአርድ እት አቅሊም በሐር ቀየሕ አሰይድ ሚካኤል ተክኤ እት ደንጎባ፣ እት አብዝሖት ርዝቅ ሔዋናት ፍገሪት ዐባይ ወደ ለሀላ ቃትራ ወበራምጅ ፍድኢት ንዋይ እብ ርሒቡ ክም ልሸቀ ዲቡ አከዳ። እት ሙዲርያት ሐመልማሎ ወሐልሐል ዮም ዓመት በዐል ዐለት ዝላም ቅዝርት ወሓይዝ እንደ ከርባም እት መሐረከት መዋሰላት ምሽክለት ጋብእ ለጸንሐ ክጡጥ መዋሰላት ወከባሪ ወራታት አስንዮት ወአርሐቦት ገብእ ህላ። ለሽቅል አተላላይ ናይላ እት ዶል-ዶሉ እብ ሸዐብ ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ ልሸቀ ለጸንሐ ወራታት ከምሰልቱ ሙዲረት ሙዲርየት ሐመልማሎ አሰይደ ዓሸ ዐሊ ኑር ሐበረት። እብላም እብ መአሰሰት ብናእ ሰገን ዲብ ልትመራሕ እት ኸጥ ከረን ግዝግዛም ልትሰርገል ህላ፣ እብ ዐባይ ማሽነሪታት ለሰደ ወራታት አስክ እላ ዝያድ 23 ኪሎ ሜትር እንደ ሰናም እግል መዋሰላት ለናስብ ጋብእ ከም ህላ ወኪል እረና ሸርሐ። እምበል እሊ፣ እብ ሰበብ ውሒዝ እት ኸጥ ሐመልማሎ ሐልሐል ህላ ጨባይብ ከባሪ መደረት ሰበት ጀሬት ዲቡ ለትደመረ ብንየት ትሕትየት አትሳናይ ገብእ እቱ ህላ። አስንዮት ናይለ ክጡጥ ወከባሪ እት መሕበራይ እቅትሳድ ሐያት ስካን፣ ወራታት ትጃረት ወዐማር ጀራዲን ፍገሪት ዐባይ ከምሰልቡ ዲብላ ሽቅል ሻርኩ ለህለው ስካን ወሰብ ምህነት ሸርሐው። እት 18 እዳራት ደዋይሕ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ዝያድ ሰለስ ምእት ስካን ከምሰልሁመ ሰብ መሰል ሰኒት ላቶም ሐረስቶት ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እት መጋብሀት አንበጣ ለረከዘ ተእሂል ተሀየባ። ለእብ ነዘር ወእብ ፍዕል ለተሀየባ ተእሂል፣ ጠባይዕ አንበጣ፣ አብሳር ረሽረሾት አስማም ድድ ባልዒን፣ አግቡይ ጽብጠት ወአስንዮት አላት ረሽረሾት አስማም፣ ከምሰልሁመ እት ወክድ ረሽረሾት እግል ልግበእ ለወጅቡ መሓፈዘት ለከምክም ቱ። እት መክተብ ውዛረት ሐርስ እት ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ በዐል መቅደረት መዳፈዐት ብቅል አሰይዳ ሙንተዛ ስምኦን እግል እረና እተ ለሀበቱ ሐብሬ፣ ሀደፍ ናይለ ተእሂል እግል ሕልፍ ሕልፍ እንደ ቤላ፣ ምን ድወል ግዋሬ አስክ ዐድነ ለትትዐደል ህላ ዕሽል አንበጣ እት መደት ሐጫር እግል ራቀቦቱ ወአብድዮቱ ከምሰልቱ አፍሀመት። አሃምየት ናይለ ተእሂል ለሸርሐው ዲብለ ተእሂል ለሻረከው እብ ጀሀቶም፣ እት ክል ድዋር ለልትርኤ ወራር አንበጣ እግል ጋብሆት ዶር ውቅል እግል ሊደው ዱሉያም ከምቶም ሐቆለ አከደው፣ ዲብ ራቀቦት ወአብድዮት ብዕዳም ጅንስ ባልዒንመ እሊ ለመስል ተእሂላት እግል ልትነዘም እግሎም ትፋነው። እት ሙዲርያት አፍዐበት ወሰገነይቲ እግል ሕጉዛም ጀሃት ሰዳይት ዐፍሽ ወግሩሽ ገብአት። እብ አሳስ ተቅሪር ወኪል እረና፣ እት እዳራት ደዋይሕ ምፍጋር ወምውዳቅ ጸሓይ መዲነት አፍዐበት ወእዳረት ደዋይሕ ሻባይት ለትሀየበት ሰዳይት 26 ኩንታል እክል፣ 19 ኩንታል ስከር፣ 80 ኪሎ ዐደስ፣ 162 ሊትሮ ዜድ፣ ክልምድ 35 ኪሎ ቡን ወመሪር፣ 50 ኪሎ ተመር፣ 450 ሐበት ሳቡን ከምክም። ለገብአት ሰዳይት አተላላይ ናይለ ቀደም እላም ለትጋብእ ጸንሐት ሕድ ለትመስል ሰዳይት ታ። እምበል እሊ እት ሙዲርያት ሰገነይቲ እዳረት ደዋይሕ ሓላይ እግል ሕጉዛት ዓይላት 112000 ናቅፋ ሰዳይት ግሩሽ ገብአት። ሙዲር እዳረት ደዋይሕ እተ ለሀበዩ ሐብሬም፣ ቀደም እላማ 15 ኩንታል እክል እብ ሰዳይት እግል 53 ዓይላት ከም ተሀየበት ሸርሐ። እት መዲነት ከረን ለህሌት ናይ ማንብታይት፣ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት መድረሰት ዳር አልሰላም እብ ጃልየት ለትፋገረ ግሩሽ ወአላት አትሳናይ መብነ ገብእ እግላ ህላ። ለመድረሰት ንዙም ብንየት ተሕትየት ከም ኢጸንሐ እግላ ለሸርሐ ሙዲር ናይለ መድረሰት መምህር መሐሙድ ዑስማን፣ እግለ እተ አሳናይ ሽቅል ለመድረሰት 58,000 ናቅፋ፣ በዐል ውዳይ ስን ነፈር ልጅነት ናይለ መድረሰት ህዬ 81,000 ናቅፋ ለልትቀየም ዐፍሽ ከም አበርከተው ሐበራ። ለሽቅል አታምሞት አሳስያይ ብንየት ተሕትየት፣ ሽቅየት መተንከቢ ስልም ወሸባቢክ፣ አስንዮት ከነባት፣ ጀድዶት ሕብር ቦየት፣ አስንዮት አሽቀት ወሽቅየት ማተኒ ለልከምክም። ሙዲር መሐሙድ እንዳትላ፣ ፍሱል ፍሑሳት ወመክተበት እግል ልሸቄ ዲባም አላት ድሉይ ከም ህላ፣ ለሽቅል አጊድ እግል ልትአንበት ህዬ ለትከስሶም ጀሃት ምስዳር ሻፍገት እግል ትትነሰእ ትፋቀዳ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ዐንሰባ መምህር ክፍላይ ወዐንደ ሚካኤል ወሙዲር ዓም ፈርዕ ከደማት እጅትማዕየት እቅሊም ዐንሰባ ሰይድ ተስፋጽዮን ግርማይ ብጀሃቶም፣ ለእብ ጃልየት ለትነሰአት ምስዳር ወፍገሪታ ሐቆለ ሐመደው፣ እግል ብዕዳም መሰል ሰኒ ከምሰል ተ ሐበረው። ማንብታይት፣ ምግባይት ወካልኣይት ደረጀት መድረሰት ዳር ሰላም 24 ፍሱል ዲብ ለሀለ እግላ፣ እት ክልኤ ኢነት ሐድ 1200 ደረሳ ከምሰል ትትከበት እሙር ህላ። እላ ክርን ገቢል እርትያታ። እት ፍንጌ አዘርባጃን ወአርሜንያ ገብእ ለህላ መትባዳል ዘብጥ ዮም 2 ኦክቶበር እግል ሐምስ ምዕሎ ዲብ ለአተላሌም፣ ሕኩማት ሩስያ፣ አሜሪካ ወፈረንሳ ሻፍገት ምስዳር ናይ አብጠሮት ዘብጥ እግል ልንሰአ ተሐሰበያ። ሰሲተን ለድወል ሐቴ ካብ ጀሃታም እትለ አፍገረያሁ ሸርሕ፣ ቱርኪ ዲብ ለሓለት ወድዮ ለህሌት ለኢትሐዜ መትኣታይ እንደ ሐብጠረቱ፣ ዲብ አምጽኦት መስኩበት እግል ተዓወን ሊካሃን ቀደመያ። ምናታ ርኢስ ቱርኪ ረጀብ ጠይብ ኦርዶጋን ዲብ መጅልስ ድወሉ እተ ለወደ ጀልሰት፣ ሩስያም፣ አሜሪካ ወፈረንሳም እትለ ሐልፈ 30 ሰነት እግል መንጠቀት ሕስር ካልአታ እንደ ጸንሐያም፣ እትለ ወክድ እለ አህምየት ዐባይ ዲብ ወድያ ዲባ እግል ለአክጅለን ከም ወጅብ ሐቆለ ሸርሐም ሊካሃን ራፉድ ህላ። ርኢስ ኦርዶጋን እንደ ወሰካም፣ ዴሽ አርሜንያ ምንላ ለተትከሐድ መንጠቀት እንደ ኢትፈግር መስኩበት እግል ትረከብ ከም ኢኮን ወደሐ። ሩስያ፣ አሜሪካ ወፈረንሳም አንፋር ናይለ ቀድየት መንጠቀት ናጎሮኖ ካራባክ እብ ሰላም ወዲፕሎማስየት ሐል እግል ትረከብ፣ እት ሰነት 1992 ለተአሰሰት መጅሙዐት ሚኒስክ ከምሰልተን ልትአመር። ሕኩመት አርሜንያ ምስላ ናይ በዐል ምግብ ሐሽም እግል ተዓወን ዱሊት ከምሰልታ ዲብ ሻርሕ፣ ሕኩመት አዘርባጃን ላኪን ዴሽ አርሜንያ ምንላ ለተትከሐድ መንጠቀት እንደ ኢፈግራ አብጠሮት ዘብጥ ከም ኢገብእ ወድሐት ህሌት። ናይ ቅብለት አፍሪቅያ ጀውለቱ እብ ቱኒዝያ ለአስተብዳ ሰክሬቴር ድፋዕ አሜሪካ ማርክ ኤስፐር፣ ዮም 2 ኦክቶበር አስክ ጀዛይር እንደ ጌሰ፣ ምስል ርኢስ ዐብደልመጂድ ታቡን ወብዕዳም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ናይላ ደውለት እንደ ትራከባም ዲብ ወቀሎት ዕላቀቶም ሀድገው። ለውቁል በዐል ሰልጠት አሜሪካ እትለ ሀበዩ ሸርሕ ሱሑፊ፣ ደውለቱ ምስል ጀዛይር ለባቱ ዕላቀት አምን ወዐስከርየት እግል አተረዶት ዱሊት ከምሰል ተ ሐቆለ ሐበራም፣ ዕላቀት ትርድት ክልኢተን ለድወል እግል ሰላም ወመስኩበት መንጠቀት ቅብለት አፍሪቅያ ምህም ከምሰልቱ አፍሀማ። ሰክሬቴር ቀድየት ድፋዕ አሜሪካ ማርክ ኤስፐር ማለ ለሀ ዮም 1 ኦክቶበር ዲብ ቱንስ ዲብ ለወደያም ናይ ሐቲ አምዕል ጀውለት፣ ክልኢተን ለድወል እግል መደት 10 ሰነት ለጸንሕ ገለድ ዐስከርየት ከም ፈረመያማ ልትአመር። ተፋሲር ናይለ እትፋቅ ምንመ ኢልትሸረሕ፣ ክልኢተን ለድወል እት ጋብሆት እርሃብ እግል ልትሳደያ ከምሰልቱ ትሸርሐ። እምበል እሊ፣ አሜሪካ እግል ቱኒዝያ ስላሕ እግል ተአዝቤ ዲባ ከም ቀድር ልትጌመም። እስራኤል ወልብናን ፍንጌህን ህሌት ኢመፋሀመት ሐል እግል ሊደያ ዲባ ከም ትፋሀመያ ትሸርሐ። ክሊተን ለድወል እግል መደት ረያም ለለትከሐደየን ሕዱዳት በር ወበሐር እብ ሰላም ሐል እግል ሊደያ እግሉ በዐል ምግብ አሜሪካ ህድግ እግል ሊደያም ዲብ እትፋቅ ባጽሐት ህለያ። እብ አሳስ ለትበጽሐ እትፋቅየት ክሊተን ለድወል ምን 9 ኦክቶበር ህድግ ዱቅሪ እግል ሊደያ ከምሰልቱ እሙር ህላ። መተንሴትና ምኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ምስለተ ልጽበጥ በራምጃትና ጸብሐት ኬር ወበረከት።